Dokantiko namchaksoa, ia somoini bako anga mijal pringo ge·sa videoko tariatachim. Watatarangni Kamrang ia ki·tapko sawa seaha inenba na·simangko sing·achim. Indiba na·simang iani gimin angko ma·sibatgipa ba uibatgipa inede na·simang chanchijaengen. Indiba angaba uigijakba uigijade. Indiba jeko anga angni porai ma·si man·achim ukosa na·simangna anga talatna amenga. Iani giminmo, Watatarangni Kamrang ingipa ki·tapko angni chanchi ui ma·siani gitade ba poraie niani gitade Lukan seaha ine anga chanchia ba uia. Uni gimin hai an·ching nina, Sastro maidake sea, bano mancha katta melia iako nina. Anga na·simangna Watatarangni Kamrang ingipa ki·taponiko poraiatchengna, Watatarangni mo, Watatarang odhai 1 pod 1-oni pod 2-ko poraiatgen. Aro un baksa nangchapgipa katta sawa sea anga uko aganatenga mo. Watatarangni Kamrang ingipa ki·tapko Lukan seaha angni uiani gitade mo. Da·ode an·ching poraie nina ne, Watatarang odhai 1 pod 1 aro 2-ko poraichenggen skanggipa ne, ia Sastroniko ne, ia Sastroniko poraichenggen. O Theophilus, Jisuni dakna aro skina a·bachenga. Uni an·tangni gimin watatarangna Gisik Rongtalgipachi ge·etmano rimdoako man·ani salona kingking pilakni gimin anga skanggipa kattakode seaha, ine agana. Watatarang odhai 1 pod 1 pod 2-o. Da·ode, Lukni sea Nama Katta odhai 1 pod 1-oni 3 aro 4-ona. Ia pod briko anga gimikko poraiate na·simangna uiatgen ba ma·talate on·gen, ne. Iako name dake kattako knarikbo, mai katta nangchapea aro bako janape sea iako nina mo. Poraiatna Luk odhai 1 pod 1-oni 4-ona matchote poraiatgen, ne. Chengon taltal nikgipa aro kattako dakchakgiparangni an·chingna agana gitan an·chingni gisepo chu·sokgiminrangni ja·pangko sulsul dakna dangdikgipa bang·aha. Uni gimin o pamong Theophilus, angaba pilakko skangoni name dake am·enba nang·na sulsul sena name nikaha. Maikai na·a nang·na skiani kattani ong·chongmotako uisrangna man·gen, inenba iano sea. Ichiba Watata odhai 1 pod 2-o Theophilus ingipako nika, aro Lukni sea Nama Katta odhai 1 pod 3-gipao, skanggipa ne, 3-gipao Theophilus pamongna seatgipa chittiko ba kattako janape seaniko nika. Uni gimin ia kattakode ba ia watatarangni kam ka·a gimikni itihaskode Lukan seaha ine agana. Mo, nikna gitaba man·a. Uni gimin an·ching ia apsan kattako janapdimaniko an·ching ma·sina man·enga iachin, ne. Uni gimin ia Watatarangni Kamrang ingipa ki·tapko ba chittikode ba itihaskode Lukan seaha, mo.